Azul imannayen ɣ iɛzzanin, mrḥba yis-wen g waddad n unzwi. Addad qad iwr, imcinna idda ad yili kan isignw idrusen. Tasukflt n trɣi yazdurn qad ittuzmmem naqis 2 tsukfal g Ifran, 4 n tsukfal g Wjda d Rracidiya d Warzazat, 5 n tsukfal g Fas d Mrrakc. Ma tasukflt n trɣi yattuyn qad ittuzmmem 19 n tsukflt g Rracidiya, 22 n tsukflt g Asfi d Mrrakc, 23 n tsukflt g Warzazat. Ad ngguz ad nniẓir timizar n wammas, addad qad iwr, imcinna idda ad iṣfu igenna. Tasukflt n trɣi yazdurn qad ittuzmmem 6 n tsukfal g Zagura, 7 n tsukfal g Ẓẓag, 8 n tsukfal g Tarudan. Ma tasukflt n trɣi yattuyn qad ittuzmmem 23 n tsukflt g Zagura d Ẓẓag, 24 n tsukflt g Tarudan d Ṭanṭan d Lɛyun, 26 n tsukflt g Ulmim. Ad ngguz tmizar n ayffus, addad qad iwr, imcinna idda ad yili kan isignw idrusen g igenna. Ma tasukflt n trɣi yazdurn qad ittuzmmem 10 n tsukfal g Ssmara, 12 n tsukflt g Awsrd, 14 n tsukflt g Ddaxla. Tasukflt n trɣi yattuyn qad ittuzmmem 23 n tsukflt g Ddaxla, 25 n tsukflt g Ssmara d Awsrd, 29 n tsukflt g Lgwira. Ma amctig n uzwu g tmazirt nnɣ, azwu qad ifsis ar d icqqu g tmizar n il Aṭlasi d tmizar n ayffus, imcinna idda ad ifsis awd yunqqar, iwḥl ar d ur iwir g tmnaṭin yaḍnin. Ma amctig n il, il qad ijfl g il aẓlmaḍ, idris ujfl ns g Lbuɣaz, icqqu ujfl ns ar d ijfl g tmizar n il afella n Jdida, icqqu ujfl ns gr Ljdida d Trfaya, ijfl ar d icqqu ujfl ns g ayffus n Trfaya. Dɣi imannayen ɣ iɛzzanin.